Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdah 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm băt khan Kră Yang ling lang oei hơdai hăm lu bơ̆n, mă khan lăm dôm lu jơ hmă đĕch hloh đơ̆ng tơdrong arih ưh? Tŏk bŏk dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t hrăt hrot, Sư oei tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat 'măn ăn kơ lu bơ̆n, mă lei lu bơ̆n tă kơ ưh kơ băt. Mưh lăp, lăp kăl kơnhăm tŏ sĕt, lu bơ̆n gô 'bôh Sư oei jê̆ hloh kơ bơ̆n tơchĕng. Sư oei chang gô wă kơ bơ̆n chă 'bôh Sư lăm dôm lu tơdrong hmă hloh. Năr 'nâu, năr 14 khei 5 sơnăm 2025, tơdrong tơdah 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Martha Noebel hăm kơ̆l bai Chă 'bôh Kră Yang lăm dôm tơdrong pơm hmă đĕch. Kră Yang ling lang wă yak hơdai hăm lu bơ̆n lăm tơdrong arih rim năr. Sư ưh kơ sĭ lăp hnhoi 'mơ̆i đơ̆ng ataih na kŭm rơhing tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat kiơ̆ kơ dôm tơdrong hơdrô̆, gĭt kăl tơpă, hơdăl hloh. Tơdah lu bơ̆n hơdrin kơnhăm, Kră Yang gô pơm kơ lu bơ̆n hlĭch hlăch hăm dôm tơmam ăn iĕ, mă lei 'bĕnh tơdrong tơm kăl lăm đĭ dôm lu năr bơ̆n gơh arih tơ kơpal teh. 'Nao hrei 'nâu, minh 'nu bơngai buăl inh đei hlôi tơ'bơ̆p tơdrong 'noh. Duch ei 'măn jơ năr wă chă Kră Yang, mă lei ưh kơ trŏ kiơ̆ thoi buăl tơchĕng. Duch ei ưh kơ iung hrôih na pơdơh hơwei tơ ala minh tơnơm 'long tih, dui jơhngơ̆m pơyan puih rơngơp dah mơ̆ng kơtơ̆ng sem hmoi ư-ang kơ tơdrong mơsêh mơyang Kră Yang. Duch ei kư̆m ưh kơ 'măn đĭ kơ năr lăp wă hơwei 'măn jơ krao khan 'bơ̆t ala tŏ rang rŏ. Duch ei lăp hmă đĕch pơtơm blŭng a minh năr thoi kơ rim năr. 'Măn jơ năr oei lăm nơ̆r Kră Yang păng wă krao wơn Kră Yang oei hơdai, tơ'bôh tơdrong mơsêh Sư lăm đĭ đăng jơ năr ayơ. Thoi tơdrong juăt, duch năm tơ anih jang păng đei minh tơdrong blŭ truh. Pơge năr 'noh, duch đei đŏk minh Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Hơri hiôk. Minh trong gĭt kăl tơpăt mă duch nŏng kơ 'blŏk răk lăm jơhngơ̆m đĭ lăm năr. Kơplah mơ̆t lăm anih bơ̆ jang, duch 'bôh minh tơmam kiơ 'noh tơ kơpal kơ'bang. Tơchĕng khan 'noh bơih tơmam 'mê̆, duch wă dônh iŏk păng hŭt lê̆ wă hơdai tơgŭm bơwei kơ anih jang rơgoh. Mă lei tă kơ 'noh bơih minh pôm pơkao iĕ. Hơbŏ buăl gô tơchĕng lăp minh pôm pơkao đĕch đei kiơ gĭt kăl ưh? Mă lei tơdrong kăl kơ pơma bơih 'nâu trŏ kơ trong lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei duch 'nao đŏk lăm pơge 'nâu hei. Yua kơ pơyan tơngiĕt kư̆m đĭ hloh, đơ̆ng noh pơyan 'mi hlôi. Pơkao lăm teh đĭ tơlang, pơyan sem kơtơp asi, pơyan hri chơt hiôk truh bơih, jơ̆p lăm tơring bơ̆n. Hri hiôk chăl 2 trong 11 păng 12. Lăm kơplah noh, duch đei hiĕk păng pơma mơmơnh: Bơnê kơ 'Bă, kiơ̆ thoi duch oei juăt pơma dơnuh hăm Kră Yang. Noh lăp minh pôm pơkao iĕ, mă lei duch băt kơ noh ưh kơ trŏ kơ tơdrong pơlăp. Kră Yang oei tơ'blŏk kơ duch ei khan pơyan puih đei truh, ưh kơ sĭ truh hăm pơyan mă kư̆m lăm kơdih tơdrong arih bơhngol kơ duch. Păng thoi bu kư̆m băt, pơkao noh bơih tơ'bôh đơ̆ng pơyan puih. Hơbŏ lăng bu noh đei dan pơkao iĕ noh tơ kơpal kơ'bang. Mă lei hăm duch, noh bơih minh tơmam ăn 'mêm mơnat Kră Yang ăn. Tơdrong 'nâu 'bơm truh jrŭ să truh tơ jơhngơ̆m duch. Păng kơdih inh kư̆m đei minh jơhngơ̆m mơn gĭt kăl tơpă kơplah đei lăng 'bôh lăm jơ noh. Yua kơ inh oei 'bơ̆t rŏng duch kơplah mơ̆t lăm anih jang pơge năr noh. Kơplah noh, inh tam mă băt kơ duch đei đŏk trong Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei ayơ. Mă lei inh mơn đei hơđăl lăm jơ gĭt kăl noh. Kơplah mơ̆t lăm kung kơmăy, inh thar kơtơ̆ng thoi Kră Yang tơ'blŏk lăm jơhngơ̆m. Duch ei đei 'măn jơ năr wă chơchă inh. 'Măn jơ năr chơchă Kră Yang ưh kơ trŏ tơm noh bơih lu bơ̆n kăl kơ hơ oei minh dơnơ̆ng prăt năr. Duch bŏl inh oei năm jang, oei hiơ̆k kơ tơdrong jang, oei hrăt hrot thoi dôm lu bơngai nai. Mă lei tŏk bŏk dôm lu tơdrong hrăt hrot noh, duch oei pơwei jơhngơ̆m kơdih lăng tơ Kră Yang, wă kơ ưh kơ đei achăng dôm lu tơmam ăn 'mêm mơnat hmă đĕch mă Kră Yang gơih truh. Nhen thoi Hôsea chăl 6 trong 3 pơdrŭt bŏl păng inh: Bĕ bơ̆n chơchă wă kơ băt Kră Yang. Ăn kơ bơ̆n băt kơnăl mă nhen Kră Yang, tơdrong Sư truh sĭt tơpă thoi măt năr lĕch gah pơge hrôih. Sư truh tơ lu bơ̆n thoi đak 'mi, thoi 'mi jur jruh kơ teh tuch luch pơyan. Đơ̆ng lăm kơplah jơ noh, inh pơdrơ̆ng 'măn đĭ kơ năr, năr noh wă chơchă Kră Yang kiơ̆ thoi đơ̆ng kơdih inh. Inh kơnhăm lăng lăm măt dôm lu bơngai inh tơ'bơ̆p. 'Măn ăn kơ lu sư minh tơdrong hiĕk, minh nơ̆r pơlung. Inh 'maih 'bôh Kră Yang đơ̆ng lăm rim kơ jơ, rim năr inh đei arih. Păng hloh kơ noh dơ̆ng, inh kư̆m 'maih gơh hơdai lăm tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang ăn kơ đĭ đăng kon bơngai hăm dôm tơdrong bơ̆ jang iĕ yoch, mă lei 'bĕnh tơdrong 'mêm. Kră Yang ưh kơ tơyơ ataih. Kră Yang ưh mah hrăt hrot truh kơ ưh kơ gơh pơngơ̆t truh kơ dôm tơdrong kăl wă đơ̆ng lu bơ̆n. Sư ling lang oei 'bơ̆t dâu, chang gô lu bơ̆n kơnhăm truh tơ dôm tơmam ăn 'mêm mơnat đơ̆ng Sư. Năr 'nâu, bŏl tam đei 'măn jơ năr wă chơchă Kră Yang ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat. Kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih ling lang oei hơdai kon, mă khan mưh lăp kon hrăt hrot dah hiơt kơ Ih. Apinh pơih măt kon, wă kơ kon băt kơnăl tơpang ti 'mêm mơnat, wei lăng đơ̆ng Ih lăm dôm lu tơdrong hmă đĕch rim năr. Apinh bơtho jơhngơ̆m kon băt chơchă Ih, mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih păng yak năm lăm tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Ih. Hơpơi kơdih tơdrong arih kon gô pơchrang tơdrong hơdah păng tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ih truh hăm đĭ đăng bơngai jŭm dăr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Kră Yang oei ling lang 'bơ̆t dâu, 'bơ̆t cheng lu bơ̆n, tŏk bŏk dôm lu năr hmă đĕch hloh. Kư̆m phŏ Kră Yang oei chang gô bŏl băt kơnăl Sư đơ̆ng lăm minh kial tơhlu tơdar rơngơp, dah minh pôm pơkao iĕ cheng trong. Kư̆m phŏ Sư oei gơih truh kơ bŏl minh tơmam ăn 'mêm mơnat đơ̆ng lăm minh tơdrong hiĕk tơnŏ, dah minh nơ̆r pơlung tơpăt đơ̆ng minh 'nu bu noh. Athei pơlong 'măn tŏ sĕt jơ năr wă chơchă Sư năr 'nâu, păng rŏ lăng bŏl gô hlĭch hlăch 'bơ̆t anăp dôm lu tơdrong 'lơ̆ng rŏ dêh mă Sư đei 'măn ăn bơih kơ bŏl. Athei ră roi hăm dôm lu bơngai jŭm dăr, păng ră roi hăm tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr, gah dôm lu tơdrong pơm hmă đĕch mă Kră Yang oei wei lăng pơwei bŏl lăm năr 'nâu hŏ. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bŏl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bŏl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bŏl.